Nayaxa khititsa. Naya pachawa qillqt'awayrakta, nan sutijasti Edgar Avila Choquehuanca. Winkatapxitam, nayax khititsa. Qullasuyu qullana markana yuriritwa. Bartolina Sisa, mama t'allana jarphipana arxtiri. Tupac Katari qullana mallkuna wiñay jathapatwa. Wilapata wilani, janchipata janchini, amuyupasa nayampi chikt'ataskiwa. Kuna tutukasay jutaskpan, kawki matapisay sartapisinkpan, janiw kuns kamachkitaniti, saphijaxa ch'ach'antatawa. Mayakwa laqampuxa qumakthapiwayi. Janq'u pacha chhaqinakawa purintanipxatayna. Mach'a q'ipinipxatayna. Suma qamaña takichasiwayapxi. Inti jalsuta, inti jalantkamawa ch'ama ch'irsuwayapxitu. Jilanakajana, kullakajanakana, wilanakapampiwa ch'axch'usiwayapxi. Ukham uñjasaxa, jachalljasañaw jutitu, kullakiskuchapacha. Phisqa pataka jila maranakawa makipawayxi, llakisiñasa, jachañasa, khuskakïnwa. Mayakwa inti jalsu tuqitxa, pachaxa k'ajtaniraki. Pachakutiwa kutinxatayna. Thakinjamaxa, waranqa waranqaninakawa jutantasipki. Pututusa, uksata, aksata warariraki, ukatwa sista. Jichhapi jichhanixa, chuymay sapxaniwa,